گوٚبرا، گوٚبرا، تلا یُکُن وٕچھ، بلاے لگے، مہربٲنی کٔرِتھ۔ نہ گوٚبرا، صُبحن چھُکھ نیران تہٕ شامن چھُکھ اژان گرٕ۔ نہ تہٕ گوٚبرا، بہٕ تہِ ہا کرٕ ہا کٲنٛسہِ سۭتۍ مشورٕ تہٕ کرٕ کٔمِس سۭتۍ؟ آسہِ ہا ما گوٚبرا کانٛہہ بوے تہٕ کرٕ ہا تٔمۍ سٕے سۭتۍ مشورٕ۔ وۄنۍ ہا چھِہَم گوٚبرا ژٕے، بوزتھا۔ وۄنۍ اگر نہٕ ژٕ دِہَم پنُن وقت تہٕ بہٕ کٔمِس ونہٕ پنٕنۍ دٲدۍ تہٕ دَگ؟ گوٚبرا، مےٚ ہا چھُ مسلہٕ اکھ۔ موج ہا چھے سٮ۪ٹھاہ بٮ۪مار پیمٕژ، بوزتھا۔ سۄ چھِ سٮ۪ٹھاہ بٮ۪مار۔ تٔمِس ہا چھِ دۄنوَے کِڈنی گٔمژٕ خراب۔ أسۍ نہ ہٮ۪کو نہٕ وۄنۍ کینٛہہ کٔرِتھٕے۔ وۄنۍ ہا چھِ سۄ بَس ڈایلِسَسَن پٮ۪ٹھ تھاوٕنۍ زِندٕ، بیٚیہِ دِنۍ یِمَے دوا تہٕ اِنجَکشَن، بوزتھا۔ وۄنۍ ہا چھےٚ یِم بیٚنہِ زٕ ژےٚ، مےٚ چھَم کورِ۔ اہنہٕ، یِم چھےٚ ٲخٕر گوٚبرا نَکھٕ والنہِ۔ یِم نہ ہٮ۪کوکھ یِتھ کٲٹھۍ تھٲیِتھ گَرَس منٛز کِہیٖنۍ۔ اہنہٕ بَبا، مےٚ چھَنا پَے زِ کورِ چھِ، بیٚنہِ چھِ گَرَس منٛز۔ اہنہٕ، وۄنۍ کیٛاہ بٕے والکھٕ نَکھٕ؟ بہٕ کۄس یوٗتاہ نوکریا چھُس کران تہٕ بہٕ والکھ یِم پننہِ بیٚنہِ نکھٕ؟ یہِ ہا چھُ آسان مٲلۍ سُنٛد حق، بوٗزتھا؟ اَدٕ چھے کورِ تہٕ وال تکھ نکھٕ۔ مےٚ کتھ چھُکھ تفریٖق تُلان بٔلۍ ہنٛگ تہٕ منٛگس پٮ۪ٹھ؟ بہٕ ہا درٛاوُس کامہِ۔ ییٚلہِ تہِ چھُس کامہِ نیران، تیٚلہِ چھُو یِوان بٕتھِ۔ دۄہ چھُ نیران پتہٕ خراب۔ اہن، سیٚدِ بٕتھِ درٛایوس وٕنکٮ۪س کامہِ، آوُکھ ژٕ بٕتھِ۔ ہے، بیٚنٮ۪ن چھُ خانٛدر کرُن۔ اہن، ییٚلہِ طاقت چھی، کرُکھ، مےٚ کتھ چھُکھ ونان؟ گوٚبرا، ژےٚ نہ چھُے نہٕ پننہِ چندٕ دیُن بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ مسلہٕ نہ چھُنہٕ زِ بہٕ چھُسے ژےٚ امہِ موٗجوٗب ونان زِ ژےٚ ما پیٚنَے پونٛسہٕ 10 دِنۍ چندٕ منٛز۔ نا گوٚبرا، یِژھ کتھ نہ چھنہٕ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ بوزتھا، کتھ ہا چھِ یِتھ کٲٹھۍ زِ اتھ ہا چھِ پیوان 10 چیٖز انٕنۍ، حساب کتاب پیوان وٕچھُن۔ نا گوٚبرا، اگر نہٕ بہٕ ژےٚ ونَے، تیٚلہِ کٔمِس ونہٕ؟ امہِ موٗجوٗب ہا ونیومے مےٚ، نہ ونیومے نہٕ بیٚیہِ کُنہِ تہِ موٗجوٗب۔ مےٚ ہا چھَم پَے، بہٕ ہا ژھٕنہٕ تَتھ زٔمیٖنہٕ ٹُکرٕ زٕ کٕنِتھ، بوزتھا گوٚبرا۔ بہٕ ہا ژھٕنہٕ زٔمیٖن کٕنِتھ تہٕ بہٕ ہا کَرٕ یِمَن کورٮ۪ن خانٛدر۔ ژٕ ما ہےٚ ٹٮ۪نشَن کِہیٖنۍ، ژےٚ نہ پیٚیی نہٕ چَندٕ منٛز دیُن بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ تُل، ییٚلہِ ژےٚ میٛٲنۍ کَتھ ییٖژاہ ٹیٚٹھ باسے گوٚبرا، نیر، بہٕ نہ یِمَے نہٕ وۄنۍ أزکے پٮ۪ٹھ برونٛٹھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ نیر رۄبَس حوالہٕ، گژھ پانَس کامہِ۔ آ بَبا، بیٚیہِ وَنَے بہٕ یہِ اَکھ کَتھ تہِ ہا، یہِ تہِ تھٲیزِ میٛٲنۍ یہِ کَتھ تہِ یاد زِ اگر تۄہہِ مٲلِس یا ماجہِ مےٚ ووٚنا کینٛہہ، یِم بیٚنہِ چھے نہٕ میٛانہِ ذِمہٕ دٲری بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ اَدٕ چھِ یِم لۄکچہِ، مگر یِم چھے نہٕ میٛانہِ ذِمہٕ دٲری بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ بوزتھا، یہِ تھاوَے مےٚ گۄڈَے یہِ کَتھ ژےٚ بٲوِتھ، پَتہٕ ؤنِو مےٚ ہُتہٕ یہِ تہِ، بہٕ مانَے نہٕ کِہیٖنۍ، بوزتھا؟ وَلا گوٚبرا، یَتھ ہا چھُ پَتہٕ گژھان یی، یہِ ہا چھُ ٲخری زمان، یَتھ منٛز ہا چھِ گِنٛدان مٲلِس ماجہِ ٹھِلَن، بوزتھا۔ یَتھ ہا گوٚو گوٚبرا پَتہٕ یی۔ کیٛاہ حظ تہٕ غلام نبی صٲب، آز کِتھ کٲٹھۍ حظ لٔگِو ییٚمِس غریٖبَس کُن، ہا؟ خٲرٕے چھِ حظ؟ یور کیٛاہ دٔلیٖل چھو حظ؟ ؤلِو حظ، تھٲیِو حظ تشریٖف۔ اہن حظ، تُہۍ ہے مےٚ برادر چھِو، تھٲیِو حظ ییٚتِتھَس تشریٖف، أسۍ حظ کَرو پَتہٕ آرام سان کَتھ، بِہِو حظ ییٚتِتھَس پَتھَر۔ دَپمو حظ برادر، تۄہہِ حظ چھو پَے زِ اللہ تعالیٰ ہَن اوس مےٚ پرٛٮ۪تھ کینٛہہ عطا کوٚرمُت، بوزوا حظ۔ کورِ ژور آسنم عطا کَرِمَژ، نیٚچو اَکھ اوسنم عطا کوٚرمُت، مگر مےٚ حظ کوٚر نیٚچوِس خانٛدر حظ۔ تَتہِ پٮ۪ٹھ حظ لوگ تٔمۍ سراسر ٹھِلَن گِنٛدُن، بوزوا حظ۔ پھٕٹرٲیِو حظ وۄنۍ تُہُنٛد مسلہٕ تُہۍ۔ سُہ حظ اللہ تعالیٰ کَرِنَس پَنُن رحم، مگر وۄنۍ حظ ٲسٕم خانٛدارِ۔ خانٛدارٮ۪ن حظ پیٚیہِ ہنٛگ تہٕ منٛگَے بٮ۪مار، زانٛہہ نہ حظ چھَنہٕ زِندگی منٛز سۄ بٮ۪مار پیٚمٕژ۔ ڈاکٹرن حظ ووٚن، دوٚپُن حظ زِ أمِس چھِ دۄشوَے کِڈنی خراب، بوزوا۔ بہٕ حظ چھُس دَپان، اگر اَسہِ بٲژَن دۄن گوٚو کینٛہہ، تہٕ یِمَن سانٮ۪ن بٔچِیَن زٕ، یِمَن کُس روزِ پَتہٕ سہارٕ؟ اَمے موٗجوٗب حظ اوسُس آمُت یور۔ مےٚ حظ دوٚپ، بہٕ کَرٕ تۄہہِ سۭتۍ مَشوَرٕ۔ پَنُن نیٚچوٗ نہ حظ چھُم نہٕ دِوان آز وقت بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ سُہ حظ دَپان، مےٚ چھُنہٕ ٹایمٕے، بوزوا حظ۔ بہٕ حظ چھُس واریاہ زیادٕ پریشان۔ بہٕ حظ چھُس دَپان، پونٛسہٕ حظ بَنَن اِنشاء اللہ۔ بہٕ حظ ژھٕنہٕ پَنُن زٔمیٖن کٕنِتھ۔ بہٕ حظ کَرٕ یِمَن کورٮ۪ن کُنہِ جایہِ بندوبست پونٛسَن ہُنٛد، بوزوا حظ۔ مگر بہٕ نہ حظ ہٮ۪کَکھ نہٕ یِم گَرَس منٛز تھٲوِتھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ زِندگی پٮ۪ٹھ نہ حظ چھُنہٕ بَروسہٕ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ نیٚچو حظ چھُ دَپان، دَپان چھُ، اگر تۄہہِ بٲژَن دۄن گوٚوٕ کینٛہہ، دَپان حظ چھُ، یِم بیٚنہِ چھو نہٕ میٛٲنۍ ذِمہٕ دٲری بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ اَمے موٗجوٗب حظ چھُس بہٕ دَپان، بہٕ حظ چھُس دَپان زِ بہٕ ژھٕنہٕ یِمَن پنٛنٮ۪ن کورٮ۪ن دۄن، یِمَن ژھٕنہٕ بہٕ خانٛدر کٔرِتھ تہٕ یِم ژھٕنَکھ بہٕ نَکھٕ وٲلِتھ۔ غلام نبی صٲب، تۄہہِ حظ چھُو وٕنہِ یار زِندَے، بوٗزوٕ حظ؟ تُہۍ مہ ہیٚیِو تفریٖق بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ بہٕ حظ روزو تۄہہِ پَتہٕ پَتہٕ، یِتھ کٲٹھۍ اَکھ مول چھُنہٕ حظ روزان، بہٕ حظ روزو تۄہہِ تِتھَے کٲٹھۍ پَتہٕ پَتہٕ، بوٗزوٕ حظ؟ بہٕ حظ چھُس تُہٕنٛدِ کھۄتہٕ اَکھ زٕ ؤری بوٚڑُے، بوٗزوا؟ بہٕ نہ حظ دِمو نہٕ مگر تۄہہِ کٔمی باسنہٕ بِلکُل تہِ کُنے چیٖزٕچ۔ اَدٕ نہ حظ چھُو نہٕ تۄہہِ اولاد دِوان وٕنکٮ۪س ساتھ، مگر بہٕ حظ دِمو تۄہہِ سارنٕے چیٖزَن ہُنٛد ساتھ دِمو بہٕ تۄہہِ، بوٗزوٕ حظ؟ تُہۍ مہ ہیٚیِو تفریٖق کُنے تہِ چیٖزُک، کٔرِو تُہۍ اِنتظام پونٛسَن ہُنٛد، أسۍ حظ کَرو یِمَن کورٮ۪ن دۄن جان گَرَن منٛز خانٛدَر، بوٗزوا؟ أسۍ نہ حظ ترٛاوو نہٕ تُہٕنٛدِس تٔمِس اولادَس پٮ۪ٹھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ بوزان چھَکھ مٔمی، بوزان چھَکھ، ژٕ ٲسٕکھ نہ کَران نیٚچوٗ، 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 نیٚچوٗ۔ بوٗزتہٕ وۄنۍ کوٚر نَے واو نیٚچی، بوٗزتہٕ؟ یِم نیٚچی نہ چھِنہٕ سونٛچ کَران بِلکُل کِہیٖنۍ۔ مگر تۄہہِ ییٖژاہ چھوٗٹ ٲسوٕ نہ أمِس نیٚچوِس دِژمٕژ، تَمیُک نتیٖجہٕ وٕچھوٕ تۄہہِ وۄنۍ، بوٗزتہٕ مٔمی؟ وۄنۍ چھِ دَپان مےٚ کیٛاہ أمِس ماجہِ کَرُن؟ بٲب صٲبَن ہَے اوسُس ووٚنمُت زِ یِمَن بیٚنٮ۪ن کَرٕہاو خانٛدَر کُنہِ جایہِ۔ دوٚپمُت نَے اوسنَس، دوٚپنَس، اگر مٲلِس ماجہِ، اگر تۄہہِ بٲژَن دۄن گوٚوُ نَے کینٛہہ، دوٚپمُت اوسنَس، یِم چھو نہٕ میٛٲنۍ ذِمہٕ دٲری بِلکُل کِہیٖنۍ۔ اَوَے ٲس کیٛاہ وَنان، نیٚچوٗ تہٕ نیٚچوٗ تہٕ نیٚچوٗ۔ یَنہٕ پٮ۪ٹھ تٔمۍ خانٛدَر کوٚر نہ، سُہ ہَے گوٚو تٔمِس خانٛدارنہِ کُن، بوٗزتہٕ؟ سُہ نَے چھُنہٕ وۄنۍ اَسہِ پان تہِ ہاوان کِہیٖنۍ نہٕ۔ نہ کورِ، کَرن کیٛاہ کَرن، اَسہِ کیٛاہ تٔمِس سۭتۍ؟ نہ کورِ، اَسہِ اوس پَنُن حق، اَسہِ وول سُہ نَکھٕ۔ اَسہِ اوس پَنُن حق زِ أسۍ پالوون سُہ، بوٚڑ کَرون، بوزتھا؟ اَسہِ کوٚر پَنُن حق ادا۔ وۄنۍ چھےٚ تٔمۍ سٕنٛز ذِمہٕ دٲری زِ سُہ تُلیا وٕنکٮ۪س سون بوج کِنہٕ کِہیٖنۍ۔ اگر سُہ اَسہِ یَتھ سفرَس منٛز، زِندگی ہٕنٛدِس سفرَس منٛز ترٛایہِ نہ کُنہِ سٕے زٔنِس، کینٛہہ نَے چھُنہٕ گوٚبرے۔ مگر سون ہَے چھُ اللہ تعالیٰ، بوزتھا۔ مَے ؤنۍوُس کِہیٖنۍ نہٕ۔ ٲخٕر ہَے چھُ سُہ اَسہِ اولاد، ٲخٕر ہَے چھُ سُہ اَسہِ نیٚچو، بوزتھا۔ مہ ہیٚیِو یوٗتاہ ٹٮ۪نشَن۔ نَے تۄہہِ ہے چھُو وٕنہِ، اَسہِ ہے چھُو تۄہہِ زِندَے، بوزوا؟ أسۍ ہے والو تُہۍ نَکھٕ، بوزتھا۔ بیٚیہِ تھٲیِو اللہ تعالیٰ ہَس پٮ۪ٹھ بروسہٕ۔ تُہۍ گٔژھِو بَجا پنٛنٮ۪ن پنٛنٮ۪ن گَرَن منٛز۔ مہ ہیٚیِو یوٗتاہ ٹٮ۪نشَن بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔